Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm khümcho yoba jüba hiba nyümong arangcheh, adesü thali, Tsingrangba mübünung, amüsa nyümong ihsa khyang müwajüko, Abüdongba khyang mütozah anengse ko adichi amüla jünung, alaa tsü, chenge nyümong, amüsa nyümong arangcheh khüdula, yuzirüti khütoi, amüsaba kuyangnü roko, khütoi, müro chenge palu kula, ako mükyah müdüm papa la, Tsingrangba yuse atsa nyinung shulüm, dangkhidangnang yingyaro, nührü apüm yang thalinü, Khrista la amüi salam hirore, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nührü apüm müwajüng, nguchi dikehbanung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista chahnü, tase ching, ihsa apüm nengla, dangkhidangnangre. O amüiba, ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang, nü khyang tu anengse ko adichi amüla jüre. Nünü ihrü nyüba müipi akang tsü ying khümcho yoba jüba. Adesü nü mübünung ako nü yu nyichonung, nünü lang müza khüdi khangthu jücho nengdang, nü neng ala sere. Adedinü dikeh, bekhyah kihkya kyo, amüsa yu khüdu nyichonung shulüm, ihrü akang nünü müsachehjüng ako nü jingte akhyüchochehba khüdu thsasohng. Alaa tsü, yuzirüti khütoinü, nü nenglanü künyang longphi, amükap amüpa, thüre nohlüm, akünyang amüpa, ko lang papa lanü, hiro müpo liro, hiri kuthsi nünü khyüchong, ako nü yanglih shulüm, ako ngu bichi müshobanung, nünü müwajüng. Khristarü achomang khümkila, khütoinü amüpa hiroko, apüm nünü müwajünü, kutsap yobajüng. Atsa ararü apüm kyangjüng amüiba uwa ko nü nenglanü, amüwanung la, künyang longphinü, nü Jisu Khrista nengla nohlüm atsa khyanung, nünü trorü kulang nangba. Hiba nguchi arangcheh dikehbanung shulüm, ihrü limih shutsa nü la tusü nguchinung müko chonü, Khrista khehla tu piyocho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i tu thsaang. Amen. Ade hiba bekhyah la, Abüdongba Jisu Khrista yuse arangcheh khi khunü, tsuzarü azilanü, yuzi thsanung, ade abükyü khyang bekhyah khangthu jüre. Khangcheh jüba shacho khüla pohki, khüde münyi thsa tonung nengdang, hütsüla ih lasih thsa shüdring, abi he Jisu. Nyemüyang münyi la le khümcho, Jisu chah ih ta chishe lire, khüla yang abinü ih le cho, abi he Jisu, abi he Jisu. Oh, oh, abi he Jisu. Hütsüla ih lasih thsa shüdring, abi he Jisu. Titi shalanü münyi thsa to, ih künyang re hütsü nguchiro, Jisu nü khümcho müsa jüre, abi he Jisu, abi he Jisu. Khila tsarü, ako ayuchirü, Abüdongba-nü mütozah müwajüng. Chenge nyümong arangcheh, Tsingrangba yu khüdu, ihsa apümnü nyichoko tsinung azengtacho khüdu throcheh lile. Ihsanü bekhyah apüm la hiba yu nyichorore, chenge sü thali changdanung. Anyüuba yangthsarüti akhi müya arüh khüdulanü thanye. Second Kings chapter 4, verses 1 to 7. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla hiroh-i khinung. Azikehrü mülung la nyüh khüdu nitpü chomilarü khüdunü ro Elisha te yocho, "Adirü ini süko. Abi Tsingrangba trüba nyitsarü khüdu thsacho nünü müdhele. Ta ade ininü tside derü nyüh khüdunü ro tside ngang itsurü anyüh hi ayurü thsa khyanungere." Abinü tsingdhingcho, "Ihnü nü khyang tu nguchisohnyüro, nü kuhla tu liro ite yong." Abükyünü yocho, "Tuji fü khüdu chah khu apa tusü mühle." Elisha-nü yocho, "Wüng, ko nü kurümrü kuhlanü fü ading adrong chingbülung. Hütsüpü nü tsurüti nührü kuhla tsü züdung, kuh khangding ko füti la tsü tuji tongyo müsung. Achingchoti tsü pathsa kyo yobang." Acho tsü khingkutpü tsünü atsurüti nüpü kuhla züducho, kuh khangdipü tuji fü azikyah tsü kyo atsurüti hongsüm füti tsü hirode. Abükyünü acho tsü khingkutpünü atsurüti nüpü kuhla züducho, kuh khangdipü tuji fü azikyah tsü kyo atsurütinü hongsüm füti tsü hirode, abükyünü tuji tsü tongyocho. Arühnü arüh fü apüm jingkhang tongyocho, adesü fü ading mülio pü tsingdhingcho. Atsurü nyüh yolang khüdunü yocho, "Hütsü achangkai." Ko hütsüta tuji tsü mütikacho. Abükyünü azikehrü Elisha yanglang thali wücho, ko abinü abükyü te yocho, "Tuji tsü ing, ko tside tsü sang, ko nü ko nü tsurü akang linung thsa tsi kakyo linung." Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajang. Thsayahiya nguchi arangcheh Abüdongba Tsingrangba khu Elisha-nü nguchi amüla nguchiko, alongdi müli lichoba chomilarü kukhi khüdu khümchocho, müwajacho, khai Bible la ihsanü khiko. Chenge ihsa yutsirüti akang adrong hiba surola, tsangtsi kutsi apüm changka bepü, luphi yongphi apüm changka bepü, alongdi müli, tside ngang kushirü apüm kyo bejünung epü yomüsurüba, tside sanung hitoi lirüba, nyangnyü romang mükhu, khüta mütsa surola, rangcheh rangyo dunü rachinung kang beba suro. Yutsirüti thing müthehchade alongrinung ke, khüta mütsa, kushirü apüm inge, tside müsachehnung thsa, akang apüm inge, tside müsachehnung thsa chenge, ayurü surola, tside yurüla, adrong liyale. Hütsüko ihsanü ade khai Bible khiko hilanü, anyüshinü, ihsa te changdanyüba tsü, amünü tside sanung shulüm, rungnüm mülio. Limih shutsala, nü tside khütoi kehro, phamüling khütoi liro, lümdanü khütoi liro, hiri apüm sachehnung shulüm, Abüdongba Tsingrangba-nü chenge, lang papa langnü nü akang müwajünung, Abüdongba Tsingrangba-nü chenge, Abüdongba Tsingrangba rü senji hejisohba tsü, mishajünung shulüm hiba yu khunü nü te chodanyüre. Hila jünilarü chomilarü khüdu, ani sobeko, tsuzarü anyütu, khüta mütsa, ailüm suro hitoi phamüling, ihsanü, ihsa lümlanü khüdubi, hiba chomila to kulang ihsa ade mütayo züdunung. Kula du sü mühle. Tuchibong, ai kya khüdula zehcho, hütsü chah khunü apa du sü mühle. Ilüm khase khüta mütsa. Arüh asang, tside sanung mah pü, ade tsunung mii müliba tuchibong, ai kya hütsü du müdong papa, ihsanü ade pümya lümchehre. Hiba alongdi müliba kukhi, khüta mütsa lide, nyümong khüdu, Elisha la khu tside, Elisha te, ai, atsingurü langnürü atsa. Khüta mütsa suro, ini sobe ko, abi yutsirü atsa thsacho nünü müdhe lile. Adüzü, asu, anie, Elisha nyetsü, bekhyah apüm la, shirüta, Abüdongba yu nyicho ko Abüdongba langla tsehnung Elisha-nü tsingyunü licho nye khüdu thsae, ihsanü hiba yu kheh la, anye chodacho lümthingde. Ta chünye ini sobepü, ininü tside te lichoba, ade, tside ngang itsurü anye hi, tsatale. Ako ayurü thsa khyanung e ko parünü yore khütanung. Tsuzarü ayurü thsa parü khyang chanung tala mükohchehrüba. Ko tside tsü khüdenü sanung alang mühle, khüta mütsa. Atse ko hiba phamüling suro mütode. Elisha te changdacho. Elisha te khüta mütsa suro chomi la tonü changdacho kyo yutsirüti atsa. Chünye Abüdongba Jisu Khrista te nü phamüling khütoi nünü changda yaro. Lümbanürü to lasih thsarü to Jisu te yongda, Jisu te yongda. Amüwa khutsirü mah-o. Abüdongba Jisu Khrista te yong. Nü phamülingrü mah-o, lümdanürü mah-o, Abüdongba Jisu Khrista te yong. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü phamüling apüm khyamüi pehjünung. Sutu jüni, amung ani. Ako langnürü ade khingcha atsikehnung, khüde sü münguba linung kohle. Nü phamüling nü mülingnü mühichehba khüta mütsa linung kohle. Ta chomi la te kyo, Elisha wüko shironung. Abüdongba Tsingrangba wü shironung. Jisu Khrista te phamüling apüm yonung. Nü phamüling Abüdongba Jisu Khrista te müyo tashi. Nü lümdanü Abüdongba te müyo tashi. Iche mülingnü la khodesü mükohcheh. Hütsüeko amüi san atsati. Abüdongba Jisu Khrista tunü hiba phamüling apüm khyamüi pehjünung thsachonü. Ihsa apümnü Abüdongba yochongi. Tse yacho kyo phamüling te Abüdongba te yonung. Arüh kukhinü Tsingrangba yochongi lichoe. Nünü müdhe ini Tsingrangba yochongirü yutsirü atsa thsachoe. Ako Bible yo lile. Yutsirü kukhi atsa. Abüdongba-nü khyüchochehba. Abüdongba Jisu Khrista chah tingting yutsirü, chünye kihkhang müliko, nü phamüling khürü mütoba lirü mah-o. Chünye kihkhang müliba, nü lümdanü alongri surola züdu lirü mah-o. Sünüsü mütoba lirü mah-o. Abüdongba Jisu Khrista nü shangrü atsa. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tronung. Shangrünü münyejürüto, kurüm kushinü münyejürüto, aro lirünü, ato tarü mülirüto, Abüdongba te yong, Jisu tsü nü shangrü atsauba. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü kukhi tronung, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü phamüling apüm khyamüi pehjünung. Abükyü chomi la to amüwanung nguba tsü, tuturo, ihsanü ade, khüdubi tingtingnung. Khüdula, ihsanü tingwa khanglang, hita yo lile, nü kula, tu liro, ako Elisha-nü tsingdhing lile, nü kula, tu liro, mülicholanü, tusü münguchicheh, tusü münguchiba püm khanglang, khüta konü, Abüdongba Tsingrangba-nü, tu nguchinung. Hiba chomi la tote Elisha-nü. Nü kula, tu liro, ako tsingdhingba tsü hita tu lama. Iche kheh la tu müliba, anguchichehcho tu müliba. Tsingrangba te chingcho tu müliba. Müchong khüdi, Tsingrangba-nü müwajünung tsü ako pümtuba tsünü, khüdenü amüwanung ronungrü. Iche lu mütsaba, khüta mah khasa ronungrü. Ije school mükhiba khüta pass thsanungra. Ije nguchilang müwaba khüta ko amükangla chotsitsu pümnungra. Ije sheshenung hajara müwaba khüta konü abüdongrünü tsijünungra. Shitsa pale mütsaba khütaba tulanü jingchonungra. Nü kula tu liro Elisha-nü. Nü khehla tu liro. Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa te yoko, nü khehla tu liro. Mosa-nü yoko, I khehla jaka tu lile. Atsunung lango hirong a, lango tusü hirong, Jisu Khrista-nü monoti te, hütsütade, Andrew-nü, azarü khüdu, noropa, hiba azaba khehla, hümdhse münga, ako ngu anyüzele. Chomi tote hiba yu, sa ko tsü, nü kula, tu liro, nü lichola nü, Tsingrangba-nü müwajünung. Tsingrangba-nü nü khyang choliba tase aichi, Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsüku nü akang bichinyere. Hütsüku nü akang tsadare. Hütsüku Abüdongba-nü nü akangla nguchi amüla nguchinyere. Amüi sanü tsüdi. Abüdongba-nü nguchinung hitoi liba. Abüdongba chah yutsirü tsü ko müchong khüdi. Dangkhidangnang li, pümdu li. Atüzünü, I kheh hi, kihkhang müli, nonü tsa kyüsa pehko, kyüsa pehba khanglang, ashübo müsurüba, I pastor-e ko, Jisu-nü kyangjünung eba, Jisu kyangjang, kyangjang ko ihnü mürüm yeba, hita du Jisu te kyangjang ko tsachonü, tsaya hiya nguchi, nguchinung I chah tase mühle. Jisu te kyangjang ko yochoba, rokonü ade, Jisu-nü mürüm jüchehnung, tange anguchinung khüdu, Tsingrangba-nü I khyang lümlong jolirü tsachonü, ihnü tsatsanü, aihala nyümyeba, tu rümnung atsalang rümti, müyokya, khakyaba, Tsingrangba te, hiba iha hi atsa hi, za kyangjang ko yode, parü nyümong tharila kyangde, Abüdongba Jisu Khrista atro aroko ko, nyümong mangala kyangpehnung. Tusü münguchichehba tu müliba tulanü khatanung hütsüko. Abüdongba Jisu Khrista ningla ihsanü. Lango la nguchinung hilanü nyichore. Chomila tonü yoko. I kula tuji ai kya tu lile. Ako yo lile. Tuji ai kya tu lile. Hiba tuji ai kya atüzü. Amü amüsa. Kukhila, akangla, amülungla. Hiba amü amüsanü münguchikhangla. Abüdongba Jisu Khrista atroba, khüdinü khatanung. Kukhila, amülungla, hiba amü amüsa, langnüba müzeh khangla, khütoi mühachinge. Ihsa ako müngunung, khütoi mükaptinge, amü amüsa atroba, ihsa chah mülitashi, ihsa amüwa mühle, ihsa akohba mühle. Abüdongba Jisu Khrista jingte, hiba amü amüsa tsü, ihsa chah lisohnung khütang tsadale. Hütsünü Jisu Khrista-nü, nührü chah yudsi, khünyi tsü toi tusü likhangla, nührünü lüpcho nguchichehle ko, monoti te yochoba, ihsa apümnü müdhe lile. Amüi sanü tsüdi, hiba amü amüsa tsünü ihsa akangla nguchi khütang nguchire. Nühnü lümnung kohle I yudsi mühle I amünyirü. Nühnü lümnung kohle I la tu mah khüdu tu mah müdhe. Christian atsüdi. Nü tase müzeh. Ako nü khanglang sheli lile. Nühnü Abüdongba Jisu Khrista chah mümüreba nü jangjang akang linung roh-i lümba tsü Jisu-nü müdhe lile. Langchi müpho, lukewarm Christian adrong lile. Khanglang shelirü adrong lile. Tange, bekhyah bekhyah la, nü lasih la, aya, I amütsaire. I amünyirere. Ihnü tsame kore. I müsalibae. Aya, ihnü yongkha yongba hi tsü amütsalang khali. Ihnü füba tsü amütsalang khali. Ihnü arahkheh choyaba hi tsü amütsalang khali khüta mütsachonü. I fü müle mütsa nü ta nü khüngyaba hi tsü amütsalang khali ko. Nü pu nü bikeh jangjang tsü lümchehsohba tsü nünü mah ta hütsü amnü amüsanü. Kula apa tu müle ta tuji ai kya tu lile. Nü tu müle ko nünü talüm, yudsirüti, nü khüta khüta Abüdongba Jisu Khrista amnü nü chah lile. Hütsü khunü, nünü chode, hi tsame choyale, nünü nguchide, ihnü nguchime yaleba tsü lümchehsohrüba. Ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista-nü müire. Hiba amütsa lümchehsohba, adüzü nguchinung lümchehsohba tsü mah ta, ihnü nguchiyaba tsü amütsa-e ko lümchehsohba tsü, abanü mah ta Jisu Khrista-nü. Abanü mah ta hiba amü amüsanü, nü control, nü rüseba tsünü, chenge dashi, ihnü mütsa mehbae, ihnü mücho mehbae, ihnü münguchi mehbae ko, nü jangjang nü thongchehre. Chomila tokula, tuji aikya licho kyo, nü akang la, Abüdongba Jisu Khrista rü amnü, hitunü, nührü akang, kuki, amülung, rüse khümcho, royarü thsachonü, hiri apüm, koche vanungba, Abüdongba rü, Jisu Khrista rü amnü tsü, ihsa chah, lisohnung thsadale. Chomila tonü, itu mühle, atinge ko müyo ta kula, tuji aikya liba hicha ku, apa mühle. Hiba tuji, amnü amüsanü, chenge ihsa te nguchi amüla, nguchire. Anyüula, ihsanü, tingkangla, Elisha-nü, chomila tate, fü ating adrong, khyübülung. Fü ating adrong, chingbülung, ako yo lile. Fü ating, adüzü, ihsa akang la, anguchicho tusü müliba. Ako hi jingjenung shulüm. Ako hi kakyesohnung shulüm. Ije khyang nguchi. Assignment, homework. Khyübülung, chingbülung, zangbülung, ako Abüdongba rünü, hütsülanü nguchi dikehnung. Ihsa akang, amnüla, apung ating, adrong lile, amüi jünirüti. Hiba apung ating tsü hita tu yoba khangla, khodesü ajangjang la müjingnung. Tsingrangba jingte ihsa apüm. Ailümrü, limih shuza lala, alirü, adekingrü, akhi amüdherü roh-i, ta Abüdongba Jisu Khrista jingte la, ailümrü akang khüdu khüdu thsanü, ihsa liroyarü thsachonü, hütsüba ailüm suro, khüta mütsa suro tsü, Abüdongba-nü li jingjenung shulüm, anguchinung khüdu, fü ating apüm khyübülung, chingbülung, ako Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa, ihsa yusirüti te yo lile. Ating adüzü tu, yutsila apung ating, dangkhidangnang la ating, amüi la ating, akünyang la ating, arangcho la ating, mübüba jüba la fü ating. Palu jangjang tsü rüseba la fü ating. Nguchi atsa adrong nguchinung licho la fü ating münguchicheh. Ashibülung mümükap. Abüdongba mübünung la mümükap. Ating amüchire ihsa. Ating amüchi. Hütsüeko, hiba ating tsü li jingjenung shulüm. Abüdongba-nü jingmülüm jenung shulüm, abi amüwanungnü. Khyübülung. Yocho nying, nü khyang nyemkeh jo lile. Ihnü ching hiro jenung. Ihnü khyübülung jenung, ako Abüdongba-nü müwa jenung ko Elisha-nü müyo. Tange, chingbülung, khyübülung. Nü khyang nyemkeh jo lile, anguchinung. Hütsüba amüwanung nü kheh la tu liro, tuji, hütsülanü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü khyang amüwanung tsü jenung thsachonü, amüi jünirüti, ihsa apümnü, akang la tu müliro, akang la tu mütsi mükuro, akang la tu thsadaro, hütsü jingsohnung shulüm, nü thsada apüm chikhinung shulüm, ihsanü khyübülungnung. Ako ihsanü Abüdongba Jisu Khrista te kihchinung. Ihsanü yangchinung, ihsanü mükapnung Abüdongba-nü. Nyemkeh yoba jole amüi shangrü zati. Abüdongba Jisu Khrista jingte, nyeba müipinü, hiba anguchinung tsü mükap nguchiyaro müyaro, ade ihsanü lümthingnung. Asangula ihsanü khode Bible thingro, hita yo lile, azikyah liba tsünü, apüm jingsohnung, fü ating chingbülungba la tsü ling ko yo lile. Tongyong, tuji tsü azikyah tu, tangi hiba fü ating la tsü, tongyong müsung ho. Khütoi chingbülung cho, tongyong müsung. Khütoi amnüla yangse khose liro. Abüdongba-nü chikhinung, Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü langnünung, Abüdongba-nü müwajünung. Khütoi limih shutala, ilüm tsangtsi phamüling liro. Chenge, Abüdongba-nü nü müwajünung. Abüdongba-nü nü tside sajünung, fü ating tsü chingbülung. Ako nü khehla zeba, tuji tsü, fü ating tila tsü, apüm la tsü, tongyong müsung. Ihsanü tuji aikya tue, alongdi mühle, ichiya aikya tue, i amüwanung aikya tue ko mülümnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü tu nguchisoh nyüro, apung ating la tsü lijingnung ihsa khyang nguchi amüla nyemkeh yoba jole. Apung ating apüm la tsü lijing, ako Bible la tsü yo lile. Apung ating khütoi liro, nü amüi müliba la tsü, khüi Tsingrangbarü amnü amüsa tuji liro, hütsü tong yo. Nü akünyang Romi atsingse müliba la tsü, khüi tuji aikya amnü amüsa liro, hütsü tong yo. Nünü nguchi atsa nguchinung münguchiba apung fü ating yoba ba la tsü, tuji aikya amnü amüsa tsü tong yo. Abüdongba-nü jingjanung. Tsingrangbarü amüwanung. Nü khyang jünung shidüm, rungnüm liba tsü khüta khüta nünü ngunung. Apung ating te yoba, apung ating kula te yoba, khüta khüta nge lijing, khüta khüta nge Abüdongba Jisu Khrista-nü hi khunü nü müwajünung nyingcho lilenung. Amüi ihsanü tsüdi ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista ningla hiri apung ating tila tsü lijingnung. Amüyola ihsanü thingkhanglang, hütsü ing ko tside khütoi kehrenang, tside apüm sang akodi tside sang. Amnü tside sang, Abüdongba jingte tside sanung adrong lile ko yutsirüti. Abüdongba-nü hitoi müwajo tsü tikhing yo papa, Abüdongba nengdang akang khakhu je müjapa, yutsirüti nengdang nguchi atsa münguchiba, tside terü akang. Akang ayung tu mülüm liba, Abüdongba Jisu Khrista jingte anü torü, ajing charü. Abüdongba jingte anguchinung hitoi yo papa, atsa münguchiba lirüti, tside müsaiba lirü tsü, rong ihsa la, Abüdongbarü khyang tside sanung. Rong ihsa la, Abüdongba Jisu Khrista ningla nguchi atsa tsü nguchinung. Ihsa nyüpa müipinü, Khrista nengdang nguchi atsa khüdu khüdu nguchi yobanung. Ako hiba yula, ihsanü khütang tsitsa nyichehre. Ing, ako tsitsa, nührü kukhi tside khütoi kehro, hütsü apüm sapeng, ako anyingcho tsünü, nührü kukhi kakyo linung e, aya, adikehlang, tuji aikya liba sü. Adela thangchinü, tside sü müke, arüh kukhi sü akang ayung linung tsü Tsingrangbarü amüwanung. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista te yuje cho. Abüdongba-nü müwajüba, amüwanung lanü, ihsanü changta. Aparü te changtaba tsü akünyangnung, amüwanung. Tside saba dunü, ade sü akang ayung tsunung, nyingnung tsü Abüdongba-nü nü müwajünung ere. Ihsa dunü müyutsirüba mahla, Abüdongba-nü la nü tronung, Abüdongba-nü la nü müwajünung. Tsingrangba-nü nü tside sachünung. Tsingrangba-nü nü kong khüdi, akong müyobajünung, Abüdongba Jisu Khrista rü alirü Tsingrang, singdi khangthuba, di khangthuba, abinü nü müwajünung liko khali, nünü Abüdongba Jisu Khrista nengdang nguchi atsa adrong münguchi khuro chonü, ihsa apümnü, Abüdongba nengdang nguchi atsa nguchinung. Hiba amüwanung tuji tsü cho, tuji müwajüko, ako hütsüba tuji tsü tijang ko müyo. Ihnü nü khyang tsi ajing müwajünung, cash nü müwajünung, müyo chomila bade. Tuji tu tsü akhu jingling, ako hütsü ing, tsi kangba kanglang, tside tsü sang, ako hütsüba tsi tsü yobaba, nührü kukhi akang ling, ako yo lile. Amnü amüsa khode ihsa chah liro, hiba amnü amüsa liba, Tsingrangba langnüba pohki, ihsa alirü kangdunung. Abüdongba Jisu Khrista-nü tsi cash nü lakh hütsüdu ha ko mühirojünung. Ta khode nü kukhi la Abüdongba Jisu Khrista amnü amüsa nü yoro. Khode Abüdongba Jisu Khrista khyang yangthsa thsasohro. Hiba Jisu Khrista amüwanung tsünü tsi mülijünung, tsi kangsohnung. Abüdongba tsünü nü alirü kangsohnung. Abüdongba tsünü nü müwajünung. Hi thsaya hiya nguchi. Amnü tuji parü te changtanung. Nü chakeba amnü tuji tsünü, aparü sü künyangsohnung. Ako aparü nengdang ihsanü nguchi atsa nguchinung. Limih nengdang ihsanü nguchi atsa nguchinung. Limihnü nü khyang amüwanung müjünung kohle. Aro lirünü nü khyang nü tside müsajünung kohle, ta nü tside sajürü tsü Abüdongba Jisu Khrista. Abüdongba Jisu Khrista kukhi la likhang la nguchi lapcho nguchichele. Amüi chanyirüti, nü kheh la tu liro. Chanye, ade hiba bekhyah la, nü kuh la tu liro. Nü kheh la tu liro. Hütsülanü Tsingrangba-nü nguchi amüla nguchinung eko, nü phamüling apüm Abüdongba Jisu Khrista khyang khakujüjüng. Nü müling nü hinung eko talüm, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tronung, Abüdongba-nü nü langnünung. Akang ayung hita du phamüling biko tsehcho nü la khodesü achang müchinung. Khrista te changdang, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü phamüling apüm khyamüi pehjünung. Yujeba la, limih shutsa la, kukhi ko akang la, tside dirü khütoi kero, Abüdongba Jisu Khrista amnü langnüba pohki yochongi nü tseng. Lango la nguchiting, lümchongchong, ako Abüdongba-nü hütsülanü müwajünung. Abüdongba Jisu Khrista jingte nguchi atsa münguchiko rorüti, nünü chongcheng, Abüdongba-nü nü müwajünung, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba kheh la amüwanung lile, rong, amüi jünirüti, ihsa nyüpa müipinü Abüdongba Jisu Khrista nengla nguchi atsa nguchi. Khrista jingte yuje la akang ayung künyang longpinü, tu ayati mülipü, shutsa la tside dirü mütsa, amnü la tside dirü mütsaba künyang nü li, Khrista shirünung, müküpnung ko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng, dangkhidangnangre. Amüiba, ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Yutsirüti adrong chenge, hiba limih la liwünung shulüm. Ilüm changchi phamüling alongri, adrong ropehko, khüta mütsa suro adrong mütopehko, limih shutsa la atsike cha mülinung kangpehko. O amüiba uwa, nünü lang khangtujüng, ako palunü müküpnü, Khrista chah tingke, yuje la, amüwanung la, nü nengsenü wünung tsehnung nyüpa müipi la siking khangtujüng. Nü Khrista te phamüling apüm changdanung tsü, nünü lang müza khüdi khangtu yoba jüpü, bekhyah nyümong khütoi roro hütsüla nü te aro tsehnung nünü trong ko rükong. Nguchiti apüm tham ihrü za sho tside, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba, nü kheh la piyocho shiso tsinung shulüm sürüching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.